Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. 12 миллион шайт проектъяс пӧртӧм вылӧ. За последние три года не менее пяти ТОСов выигрывают республиканские конкурсы. Это порядка 600–800 тысяч рублей на каждый ТОС. Кулӧмдінса ТОСъяслӧн вося уджлӧн кывкӧртӧд. Ставӧн лыддьысям. Будем придерживаться этой традиции. Будем открывать, открывать, открывать. Выль сикаса небӧг видзанін восис Удораса Ёртӧмдінын. «Сырнӧй поляна» дась чӧсмӧдлыны. Мечта моя — открыть к 9 мая сыр под названием «Георгиевский». Республикаса фермеръяс паськӧдӧны производство. 259 миллион шайт воас республикаӧ федеральнӧй бюджетысь. Арктикаса регионъяслы содтӧд сьӧм вичмӧдӧм йылысь сёрнитчӧм кырымаліс Россияса премьер-министр Михаил Мишустин. Деньгаяс лоӧ видзӧма социальнӧй объектъяс вылӧ. «Инта приполярнӧй» агрокомплекс кырымалӧ выль сёрнитчӧмъяс, медым паськӧдны продукция иналӧм. А вӧчӧны 60 сикас, талун овмӧсын 11 сюрс кӧр. Продукциясӧ вузалӧны войвылын, а нӧшта Сыктывкар, Ленинградскӧй да Кировскӧй обласьтъясын. Увеличение количества сырья — это увеличенный сбыт продукции, это, скорее всего, новые рабочие места, потому что, наверное, будет двусменный график работы. Вот. Ну и в итоге все делается для того, чтобы наше предприятие в дальнейшем устойчиво работало, и у людей были рабочие места. Овмӧслы юкліс республика 30 миллион отсӧг пыдди, мед ньӧбисны ас кӧр видзысьясысь яй. Частникъяслы таысь вештӧдны компенсация. Таво яйысь мынтӧдсӧ кӧр видзысьяслы содтісны 14 пӧв. Мы компенсировали килограмм оленины всего до 20-го года, до 21-го, 10 рублями. Ну, понятно, что кому интерес, когда у тебя компенсация 10 рублей на килограмм. Так вот, сегодня мы компенсируем 140 рублей за килограмм. То есть в 14 раз мы подняли сразу, потому что понимаем, что поднимать там на 10–15 процентов ничего не даст. И тут же выросла закупка оленины в разы. Регионлы тайӧ зэв тӧдчана производство. Сідзкӧ, «Инта приполярнӧйлӧн» бур аскиа лун, эскӧ овмӧсӧн веськӧдлысь. «Сырнӧй поляна» зэв кыпыда восьтісны Сосногорск районса Поляна посёлокын. Восьтісны сыр вӧчан цех. Асшӧр уджалысь Оксана Кудрявцевалы отсаліс «Семейная ферма» грант. Быд тӧлысь тані кутасны переработайтны 10 сюрс тонна йӧв. А сыысь артмас вӧчны тонна сыр. Мӧвпалӧны вӧчны 13 сикас. Также в будущем мы планируем, конечно, уже к 9 мая. Майын ми мӧвпалам вӧчны чорыд сыр, кӧсъя нимтыны сійӧс «Георгиевский» сортӧн. Тайӧ сырыс лоӧ Победа лун кежлӧ, казьтыштас миян странаын ыджыд вермӧм йылысь. Тайӧ лоас странаын медбур сыр. Йӧлыс сыр вылӧ лоӧ тырмымӧн. Вузавныс продукциясӧ кутасны ярмаркаяс вылын. Лып юклан комплексъяс сайын миян вӧр-валӧн аскиа лун. Колӧ кужӧмӧн вӧдитчыны став колясӧн. Кыдз позьӧ унджык сетны налы выль олӧм. Ыджыд котыръяс дасьӧсь паськӧдчыны, содтыны ӧдъяс. Шуам, вӧдитчыны колясъясӧн стрӧитчан материал вӧчигӧн. Но та могысь колӧны канму заказъяс. Первое — сортировка на местах, то есть выделение вторичной фракции, потому что возить полностью несортированные отходы — это просто нецелесообразно. Мы не высортируем оттуда то вторсырье, которое возможно высортировать, потому что пока оно доедет, перетрясется с пищевыми отходами, многое вторсырье уже будет неперерабатываемое, в принципе. Второе, конечно же, это развитие предприятий малых на месте, поддержка этих предприятий, то есть чтобы они развивались, чтобы они масштабировались, и тем самым те фракции вторсырья, которые вырабатываются в регионе, перерабатывались на месте. Мусоросортировка колӧ медводз ышӧдны олысьясӧс, мед найӧ заводитісны гӧгӧрвоны торйӧн ёг чукӧртӧм коланлун. А та могысь колӧ сувтӧдны унджык контейнер. Перерабатывать можно много, но это все возможно только если, а, это обустройство контейнерных площадок, б, их нормальное обслуживание, с, это у нас информирование населения, чтобы жителей стимулировать, это какие-нибудь налоговые послабления для тех, кто сортирует, открытость от вывозящего, то есть периодические посещения тех, кто желает, на непосредственно сортировочную линию, где он явно видит, что с раздельного сбора прибыло, как это сортируется. Ышӧдны, радейтны вӧр-ва да гӧгӧрбок сӧстӧмлун видзӧм дорӧ колӧ ичӧтсянь. 10 миллион шайт таво артмис видзны проектъяс олӧмӧ пӧртӧм вылӧ. Та мында удж вӧчисны ТОСъяс. Медся водзмӧстчысьяс пӧвстын Кулӧмдін район. Алёна Терентьева стӧчмӧдас. Очень плохая проходимость была осенью, весной. После ремонта это, конечно же, проблема отпала. Но я бы сказала, что местами вот по противоположной дороге тоже надо ремонт сделать. Проектов очень много, которые еще надо сделать. Кулӧмдінса медся водзмӧстчысь ТОСлӧн веськӧдлысь Елена Гичева висьталӧ аскиа лун серти мӧвпъяс йылысь. Талун кежлӧ эм нин сизим уджтас, матӧ кык миллион шайт дон. Пансис ставыс со тайӧ стӧл ласянь. Таво сувтӧдісны и тренажёрнӧй комплекс. Это опора наша. Йӧзӧс ми кывзам, найӧ тӧдӧны, мый колӧ, и миянлы кокньыдджык пырӧдчыны йӧзкостса бюджетӧ. И торъя дӧзьӧр улын Югыдъяг да Смолянка, сэні эмӧсь ТОСъяс. Таво Кулӧмдінын кык ТОС лӧсьӧдісны, Югыдъягын да Смолянкаын. Пример пыдди подуласьӧны мукӧд сиктса котыръяс вылӧ. Сӧмын таво куим миллион дон проектъяс олӧмӧ пӧртісны. За последние три года не менее пяти ТОСов. Бӧръя куим воӧ матӧ вит ТОС босьтіс республикаса грант, 600 сюрс шайтӧн. Воӧн матӧ куим миллион артмӧ. Зільӧны мичмӧдны общественнӧй инъяс. Медся водзмӧстчысьяс лыдын тшӧтш Луздор да Сыктывдін. Тані пӧртісны 10 уджтас. А Луздорын артмис босьтны та могысь сьӧм «Добрый лёд» федеральнӧй ордйысьӧмын. Сегодня очень многие муниципалитеты Талун кежлӧ унаӧн тӧдӧны нин, мый сяма ТОСъяслӧн системаыс. Кыдз на пыр позьӧ шыасьны, кыскыны сьӧм. Тайӧ системаыс пыр сӧвмӧ. А со, шуам, Удора да Вуктыл кольччӧны, тані ТОСыс этша, но та вылӧ видзӧдтӧг регион пыр водзмӧстчӧ. Таво артмӧдісны 15 выль общественнӧй котыр. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Луздорса Абъячойын эштӧдісны выль школа стрӧитӧм. Госстройнадзор донъялӧ вӧчӧм уджъяс. Воліс стрӧитчанінӧ и Владимир Уйба. Школаыс 600 места вылӧ. Куим судта стрӧйбаын ыджыд классъяс, актовӧй да спортзалъяс, медицина блок, небӧгаин, медкабинет да сёянін. А улич вылын эм ас ыджыд стадион. Школаӧ ӧні вайӧны эмбур, восьтыны мӧвпалӧны локтан воын нин. Выль сикаса небӧг видзанін воссис Удораса Йӧртӧмдінын. Сійӧс выльмӧдӧм вылӧ дон видзӧма куим миллион шайт. Вӧчисны капитальнӧй ремонт, ньӧбисны эмбур да небӧгъяс. Дизайн-проект подулӧ босьтісны Галина Бутыревалысь гижӧдъяс. Буретш тайӧ сиктӧн чужлӧм гижысь. Стало уже доброй традицией. В прошлом году вот я приезжала и непосредственно сама вот принимала участие в открытии модельной библиотеки в селе Будка. А сегодня вот открываем вместе с вами библиотеку модельную в селе Йорта. Ну, я думаю, что на этом не будем останавливаться. Ну, раз в преддверии Нового года, да, как в хорошем фильме «С лёгким паром», будем придерживаться этой традиции. Будем открывать, открывать, открывать. Удораын тайӧ коймӧд нин модульнӧй библиотека. Локтан воӧдз республика пасьта лоӧ восьтӧма нӧшта республика пасьта ӧкмыс татшӧм небӧг видзанін. Юркарын мӧвпалӧны пӧртны олӧмӧ выль проект — пу керкаясысь квартал. Вӧзйӧмыс уна, но эм ӧти ыджыд мытшӧд: стрӧитчӧм улӧ местаыс абу. Та йылысь аслас сёрниын веськыд линия дырйи сувтліс и республикаса юралысь. Елена Хозяинова стӧчмӧдас. Мамонтовъяслӧн семья стрӧитіс керкасӧ выль микрорайонын, а неважӧн на уна челядя котыр ешитчыліс медалӧм керкаын. Социальнӧй мынтӧм, матӧ кык миллион шайт, отсаліс ӧти воӧн лэптыны керка да лӧсьӧдны пытшкӧссӧ. Стройматериалы дорого стоят. Стрӧитчан материалъяс донаӧсь, и уджалысьяслы колӧ мынтыны. Сӧмын аслад сьӧмӧн ӧти семьяӧн керкатӧ он вермы лэптыны. Уна челядя семьялы да мукӧд льготая йӧзлы Коми Республика юклӧ дон босьттӧг му участокъяс да отсалӧ лэптыны керка. Та могысь сиктсаяслы эм уна сикас программа. Шуам, республика отсӧгӧн куим сюрс морт вештісны кредитъяс да стрӧитісны аслыс оланін. Таво тайӧ могъяс вылӧ бюджетысь вичмӧдӧма 50 миллион. По жилищному строительству, индивидуальному ИЖСу, мы делаем максимально для того, чтобы люди пошли. Но в ИЖСе вторая проблема — земля. Вот основной там пул людей, которые хотят строиться, это Сыктывкар. А у нас сегодня земли нет. Нам сегодня, как Новая Москва, да, нам сегодня нужно уже совершенно точно рассматривать, чтобы там земли Сыктывдинского муниципалитета, района прирезать к большому Сыктывкару, чтобы наделять вот как раз эти, выделять эти земли, наделы для ИЖС. Юркарын муяс оз тырмыны, а чередыс быдмӧ. Сыктывкар дорса муясӧн вӧдитчӧны нин, либӧ найӧ видз-му овмӧслӧн эмбурын. Строительство такое вот, ну, специальное, можно сказать, для того. Оланінъяс стрӧитӧм вылӧ республикалӧн аслас муяс абуӧсь. Ми уджалам федералъяскӧд. Муыс налӧн, мед юкласны му участокъяс Сыктывкарлы. Федеральнӧй муыс Сыктывкарын этша. Найӧс миянлы вуджӧдӧм серти уджсӧ республика водзӧ нуӧдӧ, но оз ӧдйӧ вӧчсьы, кыдзи эськӧ колӧ. Решением о переводе, как правило, у нас... Федеральнӧй муяс вуджӧдӧм серти помшуӧм вӧчӧны Москваын, Росимуществоын. Налӧн эмӧсь аслас учредительяс, федеральнӧй министерствояс, та вӧсна согласуйтӧмыс мунӧ дыр. 2018-ӧд воын правительство бӧрйис уна челядя семьяяслы Емваль дорын территория Эжва юлань. Тайӧ федеральнӧй муяс, ӧні сетӧма регионлы. Эмбур комитет лӧсьӧдіс торъя участок, 9,5 гектар. Аскиа микрорайон нимтісны нин Прибрежнӧйӧн. Следующим этапом... Уджсӧ вӧчис Минстрой. Ми дасьтім проект территориялысь, кодӧс вынсьӧдіс Сыктывкарса администрация. Но лоисны мытшӧдъяс. Участокыс Эжва юлӧн ва видзан зонаын. Ми шыӧдчим эмбурӧн вӧдитчан комитетӧ. И 2022-ӧд воын пыртісны вежсьӧмъяс Земельнӧй кодексӧ. Муніс во, медым вежны федеральнӧй оланпас. Ӧні тані позьӧ стрӧитчыны. Но сӧмын эмӧсь кӧ участок вылын коммуникацияяс. Та кындзи регион лӧсьӧдас тані югзьӧдан бияс, туйяс, подӧн ветланінъяс. Уджъяс вылас мунас нӧшта кык во. Рӧскодъяс пасйӧма инвестиция программаын. На 24-й год предусмотрено порядка 140 миллионов рублей. 24-ӧд во кежлӧ урчитӧма 140 миллион шайт проектнӧй смета дасьтӧм вылӧ. 25-ӧд во кежлӧ 535 миллион. Туйяс нюжӧдӧм, ва да би вайӧдӧм, а нӧшта канализация вылӧ. 25-ӧд во помын участокъяс кутасны сетавны уна челядя семьяяслы. Эмбур комитет вӧчис межевание, вынсьӧдіс стрӧитчан правилӧяс, индіс туй костъяс, ӧтувъя муяс. Тані 70 сайӧ участок, челядьлы ворсанінъяс, вузасянін, уна челядя семьяяслы дасьтӧм инфраструктура. Колис сӧмын лэптыны керка. Планъясын паськӧдны Яккар. Тані некымын во нин юклӧны участокъяс. Паськӧдны территория позьӧ вӧр фонд тшӧт весьтӧ. Татшӧм муяссӧ вуджӧдӧны стрӧитчӧм улӧ нӧшта сьӧкыдджык. Эм и коймӧд вариант. Сыктывдін районкӧд согласитчӧм серти лоӧ сетӧма юркарлы Пичи Пашня. Некымын воӧн Сыктывкарын уна челядя семьяяслы торйӧдӧма уна сё участок. Правительство да муниципалитет уджалӧ водзӧ та серти. Донтӧм участокъяс ӧні колӧ сетны 708 семьялы, на лыдын 605 Сыктывкарын уна челядяяслы. Вит во сайын чередын сулаліс 1158 семья, на лыдын 800 уна челядя. В 22-м году. 22-ӧд воын 12 муниципалитетын примитӧма участокъяс вичмӧдӧм серти шыӧдчӧмъяс, 11-ас та вылӧ позянлунъяс эмӧсь. Уджыс водзӧ мунӧ, чайта, участокъяс сеталасны. Кулӧмдін районын территория юклан удж арталӧма уна во кежлӧ. Татчӧс олысьясӧс керкаыс кутӧ ичӧт чужанінас. Талун районын стрӧитчӧ 300 морт. Вермас лоны эськӧ унджык. Абу став участок дорӧ вайӧдӧма коммуникация. У нас сегодня перспективных микрорайонов много, в сельском поселении Помоздино много застройщиков. Миян унаӧн кӧсйӧны стрӧитчыны Помӧсдінын, Пожӧгын, Кулӧмдінын. Видз-му овмӧс министерстволӧн отсӧг федеральнӧй программа серти кутам дасьтыны выль микрорайонлы инфраструктура. 220 участок вылӧ нюжӧдам би, асфальта туй, тротуаръяс, ва провод. Куим-нёль воӧн эштӧдам. Торйӧдны му — джын делӧ. Йӧз кӧсйӧны стрӧитчыны сэні, кӧні эмӧсь туйяс, би да ва. Выль микрорайонъясын инфраструктура стрӧитӧм вывті дона. Сьӧмсӧ колӧ корсьны муниципалитетлы. Эмӧсь и федеральнӧй уджтасъяс. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Медицина отсӧг локтан воын лоас судзсянаджык. Та йылысь юӧртіс дзоньвидзалун министерстволысь удж вӧчысь Игорь Дягилев Сыктывкарса коймӧд номера поликлиникаын уджалысьясӧс чолӧмалігӧн. Бурдӧдчаніныс пасйис 50 вося юбилей. С тех пор, естественно, и мощности, и кадровый резерв значительно уже расширился. Так случилось, что в феврале 2019 года снова произошло объединение поликлиник города Сыктывкара, и сейчас всю практически территорию города Сыктывкара обслуживает Сыктывкарская городская поликлиника номер 3. Это более 150 тысяч населения города, это более 1000 сотрудников поликлиники. Коймӧд поликлиникаын пыртӧны талунъя технологияяс. Мед медицина отсӧг лоис нӧшта матынджык да ӧдйӧджык. Медикъяс та могысь вӧчӧны ставсӧ. Это высокопрофессиональный персонал, начиная от уровня администрации, заведующих, главного врача, заместителей, всех врачей, медицинских сестер, санитарочек, административного аппарата, который каждый день на своем месте, каждый делает свой большой вклад в развитие большой работы. И вот эта работа на благо каждого пациента. Юркарса Лесозаводын регыд панасны выль поликлиника стрӧитӧм. Ӧні лӧсьӧдӧны проект, муыс сюрис нин. 24-ӧд воын объектсӧ кӧсйӧны сдайтны. Сыктывкарын восьтісны пожарно-спасательнӧй службалысь выставка. Паськӧдчис сійӧ кусӧдчан каланча сайын. Стендъяс вылын став спасательлӧн подвиг, петкӧдлӧма службалӧн став историяыс. Хотелось посвятить людей в историю создания именно пожарной службы, спасательной службы, становлению системы МЧС России. И поэтому было решено выполнить такой вот, сделать исторический, как бы сказать, формуляр с определенными выдержками нашей работы, и чтобы гражданам было интересно, чтобы могли посещать. Но я хочу вас уверить, что так и дальше этот сквер будет прирастать различными тематическими пожарно-спасательными объектами. Кусӧдчысьяслысь парксӧ восьтісны августын нин. Сэки воліс и юралысь. Арт-объект вӧсна гӧлӧсуйтісны карса олысьяс общественнӧй кывзӧмъяс дырйи. Юралысьлӧн коз. Тайӧ гажсӧ быд во ёна виччысьӧны республика пасьтала челядь. Выльвося медшӧр гаж вылӧ чукӧртчылӧны енбиа ныв-зон. И таво коз бара на ӧтувтіс челядьӧс. Аквагрим, выльвося нӧдкывъяс да, дерт жӧ, войпель. Гажӧдчисны чукӧртчысьяс сьӧлӧмсянь. Скажем дружно! Раз, два, три! Со кутшӧм дивӧ. Турунвиж чапича вылын ӧзйисны бияс, сы бӧрын кыдз 100 сайӧ челядь ӧтвылысь корисны. Уна на пиысь Кӧдзыд Пӧль моз жӧ волшебникъяс. В костюме Гарри Поттера. Почему? Потому что это мой любимый персонаж. У меня есть мантия, галстук, шрам, я даже очки прихватила. Корисны гаж вылӧ енбиа челядьӧс 7-сянь 12 арӧсӧдз, став республика пасьталаысь. Тані регион да Россияса олимпиада да ордйысьӧмъясын вермысьяс. Найӧ зільӧны спорт, велӧдчӧм да творчествоын. А кутшӧм бура лыддьӧны кывбуръяс. Могуча Россия на все времена, и в прежние годы, и ныне героями наша отчизна сильна, Отечество славится ими. Я богатырь русский. Ну, на голове у меня шлем богатыря. Это кольчужная броня. Это русская рубашка. Выльвося петкӧдчӧм заводитчытӧдз челядьӧс гажӧдісны некымын площадка вылын. Ныв-зон отсалісны паныдасьны Кай да Гердалы, аддзыны туй Снежнӧй королевалы, вермисны скӧр еретничаӧс и, дерт жӧ, ветлӧдлісны да сьылісны коз гӧгӧр. И, дерт жӧ, быдӧн висьталіс Кӧдзыд Пӧльлы ас кӧсйӧмъяс йылысь. Я хочу, чтобы все мои родные и близкие были здоровы и счастливы. Та бӧрын Савин нима драмтеатрлӧн сцена вылын петкӧдлісны спектакль, мый кыскис видзӧдысьясӧс мойдӧ, кӧні бурыс пыр вермӧ. Сыктывкар, Печора да Сыктыв районын медуна морт, коді кӧсйӧ вайны вӧрысь коз. Буретш тайӧ муниципалитетъясын медуна морт босьтісны лесничествоын тшӧктӧм. Предусмотрена схема расположения того места, где он должен елку вырубить. Без лесничих, без работников лесного хозяйства они сами идут, вырубают самостоятельно. Именно в эти сутки, которые обозначены в договоре. Люди сознательные, люди выписывают елки, все по закону, берут сколько положено, гуляя с детьми, вырубают. Всем нравится. Ӧти козлӧн доныс 40-сянь 200 шайтӧдз. А со штрапыс документтӧг коз кералӧмысь вермас лоны 20 сюрс шайтӧдз. Патрульяс ветлӧны вӧръясӧ дугдывтӧг, казьтыштісны вӧр-ва министерствоын. Сыктывкарса моржъяс ӧтувтчисны ставроссияса акция дорӧ. «Закалённая Россия — сильная страна». Куш шортыӧн котралісны 2 километра, а сэсся пыралісны йӧрданӧ. Эз кольны бокын матыстчысь Выль во. Как главный заяц сегодняшнего дня жду в новом году с новыми самыми светлыми чувствами, светлыми идеями и светлой жизнью. Ура! Хорошо! Выльвося войӧ моржъяс кӧсйӧны паныдасьны тані жӧ. Курыд юанторъяс пыдди турунысь чай. А ӧні висьталам республикаын поводдя йылысь. Воркута да Усинскын неуна лымъялас да 9 градус кӧдзыд. Интаын кадӧн-кадӧн усяс лым да 10 градус кӧдзыд. Печораын кадӧн-кадӧн лымъялас, кӧдздӧдлас 9 градусӧдз. Вуктылын неуна лымъялас да 7 кӧдзыд. Чилимдінын уличвывса термометръяс вылын 8 кӧдзыд, Ухтаын 8 градус кӧдзыд, Косланын ывла вылын лоӧ 9 кӧдзыд. Мылдінын кадӧн-кадӧн лымъялас да 8 градус кӧдзыд. Абъячойын кӧдздӧдлас 7 градусӧдз, Кулӧмдін да Сыктывкарын неуна лымъялас да 8 градус кӧдзыд. А ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.